ลำดับต่อไปนี้ ผมจื้อป้อหนานตัน ดวงมณี อายุ 70 ปี๋ อยู่บ้านหนองอาบจ๊าง ต๋ำบลสันโป่ง อำเภอแม่ริม จักได้แสดงพระธรรมเตสนาพระไตรปิฎก เล่มตี้ 4 เรื่องอุ ตุมพริกสูตร ผูกตี้ 1 ขอเจิญต้านตังหลายสดับฮับฟังได้แล้ว ณ บัดนี้ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ เอวัมเม สุตัง เอกัง สะมะยัง ภะคะวา ราชะกะเห วิหะระติ กิจจากุฏเถ ปัพพะเต เตนะ โข ปะนะ สะมะเย นิโครโธ ปาริปัจจาโก อุตุมปะริกายะ ปาริปัจจากาลาเม ปะติวะสะติ มะหะติยา ปาริปัจจากาปะริสายะ สัทธิง สะ มะเตหิ ปะริปัจจากาสะเตหิติ สาธะโว ดูราโสตุจะนาตังหลายมวลหมู่ จงตั้งประสาทหูดาจูอยู่เยือกย่ำ ฟังยังรสสัทธรรมอันประเสริฐเตี้ยง จักบังเกิดได้ปัญญา ในรสธรรมา ของอันจื้อว่าอุตุปาริกสูตรแต๊ดีหลี ตังตามกำมีในคาถา เมืองบาดาลบัณฑิตานักปราชญ์ตั้งไว้ หากนำมา นี้แด่เต๊อะ เอวัมเม สุตัง อันว่าสูตรอันนี้ มหาอานันทะเถรพุทธะอุปถาก ในรัตน์แต่ปากมุขทวาระ ขะอุบเกี้ยวปุตติโสณจันทร์ ปางส ถิตสำราญบนดอยคิจจากูฏ ภายนอกโขงขวาง ขังคอกเมืองราชคฤหะนคร วานันเตนะ โคปานะ สะมะเยนะ ในกาละครั้งนึ่งนั้น ยังมี ปาริปัจจาคะอยู่นึ่ง จื้อว่านิโครธะ อาศัยสถานะตี้ในปาริจจาคะจักรกะลามแห่งนางอุตุมปีปาริกะเต วี พร้อมโดยมีฝูงหมู่ปาริจจาคะตังหลาย ประมาณว่าได้สามปัน เอกะติวะสัง ยังมีในวันนึ่ง กหบดีผู้นึ่ง มีจื้อว่า สัณธานา เจ้าเมืองราชคฤหะนครตี้นั้น ได้เจริญออกจากตี้อยู่แห่งตน เพื่อจะไปฟังธรรมเตสนาของพระพุทธเจ้าบนดอยเขาคิจจากูฏวันนั้น สันธานะคหบดีผู้นั้นก็มาคะนิงใจ๋ตนว่า ขณะนี้ยังไป่ควรเฮาไปสู่สำนักพระพุทธเจ้าเต๊อะ ลอยว่าพระพุทธเจ้ากับตังหมู่ภิกขุสังฆะตังสาวกะตังหลา ย พงยอมยังก๋ายโตโดยเหตุอันฝูงหมู่ภิกขุสังฆะสาวกะเจ้าตังหลายยังไป่ได้ประชุมชุมนุมในธรรมสภา เปื้อธรรมเต สนาแห่งพระปุทธเจ้า นั้นจะเลือนกว่าเฮาจะไปสู่ปริษัทหมู่ปริพาชกะ ตันตานิโครธสำนักนั้นเต๊อะ เปื้อเฮาจะไปในสังสันทนาจากับโดยต้านนั้นแลนา กันว่าสันธานะคหบดีคะนิงใจ๋สันนั้นแล้วก็ออยหน้าเข้าไปสู่ปริพาชการามในบัดเดี๋ยวนั้นก็มีหั้นแล เตนะ โข ปะนะ สมเย ยามนั้นปานางนิโครธปริพาชกะ ยามขณะนั่งพงอยู่กับโดยพงหมู่ปริพาชกะปริษัทแห่งตนต๋ำกล๋างโกลาหลในกอง โดยเสียงต้านพระปากต้านจ๋ำจ๋า ในถ้อยกำตี้นาติรัจฉานกถาหลายเยื่องเป๋นเยื่องเรื่องธรรมดา ต้านกิตนากาไว้จ๋ำแนกในหลายสัน ต่างคนต่างจ๋ากั๋นจะเจ้า จ๋าเถิงเจ้าปัญญาตังเสนาและอามาตย์ตังหมู่ราชมนตรีคหบดีกฎุมปี หมู่โจรปีกเดินดง ฝูงหมู่คนด้านลงหาบาดเจ็บไข้เดือดร้อนไม่เป๋นอันตราย หายละสามมอบจักมาเถิงเข้าน้ำปัจจัยผ้าผ่อนต้อนสบายนุ่งย่องจะยังจ๋ากล่าวพ้องเถิงหนวิธี มาดูกาลีแยงนอกไม้ยามนั้นนานยามสอดใจ๋เอาไป สอนจะดินดอนนาลายหนตางไขว่ละสาละสาเทียนนากาลาคังข้อขันธสีมาเฮาบอกแจ้ง ก๋านต๋ามได้หันได้ฮู้ จ๋าก๋านโดยเผ่าผู้อิตถีนัง นางลี ปุริสาเจ้าคนมีจีวิตขาดต๋ายนาง คนตังสุราบ้านนำเหล้าก๋านเตียวต้องเต้ากะขาย อันนี้สหายเกยไปข้าแล้วปี๋ปอหน้า คืนมา เขาก็เล่าจ๋ากั๋นแลนา ตัสมิงในกาละปามยามนั้น เรื่องลือบันสันธานะว่าคหบดีกันธาลีในใจ๋ว่าจักไปสู่ในตี้อยู่นิโค รธปริพาชกะหลังอันนั้นแล้ว ก็ล่วงกากาแก้วจะเดินไปก็มีหั้นนา โส ปริพาชโก ปันส่วนนั้นว่านิโครธปริพาชกะได้เล็งหื้อแลหันยังสันธานะคหบดีเตียวสามิตรีเข้าสู่สำนักแห่งตนยังพระเจริญอยู่หนไปนอกจึงกล่าวถ้อยบอกอุบา ย แก่ปริษัทฝูงสหายว่า ภอนโตเจ้าเฮย มวลหมู่ต้านตังหลาย จุ่งอยู่ต๋ามปกติแห่งตน อย่ากระทำเสียงโกลาหลแม่ กอง โอคาโลแจ่นเตย โดยมีแต๊ดีหลีอันนึ่งกา อันคหบดีสันธานะ สาวกาสมณะโคดมยังพงอาคมอยู่ใน ตี้อยู่แห่งเฮาตังหลายบัดนี้แลนา จื้ออันว่าสาวกะแห่งสมณโคดมเจ้ายังสมาคมตั้งอยู่ฝ่ายพาย ไปคันจักว่าโดยโอกาสของคฤหัสถ์มีป ฏิบัตินุ่งทรงผ้าขาว เผาหันมาปันสันนี้จักมีประมาณเต้าใด อันอาศัยเซิ่งเมืองราชคหนครนั้นนา และหมู่บรรดาสาวกะแห่งส มาคมสมณโคดมตังหลาย ย่อมขงขวายเวิกเวกในสัน เนตรีจุ่มนมเมนใจผมสันตา สำเนียงเสียงก้อยแม่นจักจา เจียนจาผู้ใดบ่ปรารถนาเสียงดังอุคาลุกเรื่องนั้นแลนา ส่วนว่าสันธานคหบดีก็มีนิยมเป็ นดังอั้น ควรเฮาตังหลายโอกันอยู่ในใจ๋ กันตำเสียงผาไสหื้อก้อยเสียสะหน่อย เรียกว่าบรรเตา ปอต๋ามเนาต่อเนี่ยวเนื่องโดยถ้อยเยื่องพงแจ่มจ้า เปื้อสันธานคหบดีโสมนากามาสู่ในสำนักตี้อยู่แห่งเฮา ลอยมีจานะตี้นั้นปุงปะลี ปัจจ กะตังหลายต่างเล่าต่างก็ต่างผู้ก็เต้าดักสันตะสำเนียงเสียงโอคาลุกปากั๋นจุกอยู่เสียงทุกคนนั้นแล อถโข สันธาโน คหปติ ส่วนว่าค หบดีสันธาน ก็นามากะก็กะมานาการขะเข้าไปใกล้นิโครธะอันอยู่อาศัยกองมหา อันมีวาจาปากป้องเยื่องกิ่งคองเซิ่งกั๋นไปตังมวล ก็นั่งในตี้สมควรแห่งต๋น ก็ใค่ยุบนจาต่อถ้อยต๋ามกำวาจาแก่นิโครธะปริปาจกะอัน ฝูงหมู่ปริปาจกะอันญาติปีผู้มีกำจำเริญใจ๋มาก มีหลายหลากได้มาผสบพบผสมจมนมกั๋น มีเสียงเรื่องนั้นมากนัก ฝ่ายมาโดยฝ่ายมักต๋ามก ำ กล่าวหลายประก๋านในตี้ในปีละสารศรัทธาอื่นแต๊นักหนา ฝ่ายพระศรัทธาองค์ประเสริฐผู้ล้ำเลิศภาคี นิยมยินดีในราวป่าอันควรก้าสม สง่า ย่อมปฏิบัติดำไปยังเห็นปราศจากสำเนียง มีสามีนั้นเสียงสนั่นก้องด้วยเสียงตอบท้องแจ่มจ้า แห่งพหุจนะหลายสำสังตังเสียงพร้อมพร่ำโกลาหล แห่งฝูงคนน้อยใหญ่ จิ่งเปิงควรใฝ่กำจัดกระตำเฮอเป๋นสงัดในมนุษย์จาติ เปิงควรเฮอเนรมิตปีเนกายโดยประก๋านสาหลายอันอื่นต่างๆนานา เมื่อสันธา นคหบดีกล่าวกำเมสนา นิโครธาข้าสันสยองขานแก่สันธานดีหลี ดูกราคหบดี ต้านเปิงรู้ พระสมณะ ผู้โคดมอันนิยมเสนา ผู้อาวาสดงไพร แม่นว่าเจียมจาอยู่พวกกับผู้ใดในมนุษย์จาติ ย่อมรู้ความโดยปัญญาใด พระปัญญาบ่ใสเหี่ยวแห้ง พระปัญญา เถิงตี้แห้ง สิบหายเสื่อมกับก๋าย ในเรือนอันสงัดสะหมากนาโคดม บ่อาจเข้าไปหาบริษัท เปื้อสำแดงอัตถะอธิจจัญญา พระสมณะโคดมนั้นมีนิยมเสนาตี้สงัดไปในสันเดียว และสันเดียวอุปมาแหมงหัว เตียวเวียนวัดอยู่ใน ตี้สงัดไปในหั้นแล ดูราคหบดี ภิว่ามีแต๊แก่บริษัทเฮาตังหมู่กลุ่ม พระสมณะโคดมมาสู่พวกเฮาหมู่ปัณฑิตจนกา เปิงสันท นาด้วยเปสนาปัญหานึ่งข้อ ก็เหมือนปุคคละบีบรัดหม้อเป่าได้ดังอั้นแล อัตถะ อัสโสสิโข ภควา อันว่าพระพุทธเจ้าได้ยิน ล่วงเข้า ทิพพโสตญาณ ในตี้สำราญคิชฌกูฏปัพพตา จะจิ่งลีลายั่วลิญญาติ โดยพุทธบาทตำนานไป โดยตี้ไปได้อ่อนเอื้อนกยูง เมื่อลงกิ๋นเป๋นอาจิ ณ แห่งสุโล แสงสุโน ริมฝั่งสระโบกขรณีสุมาคธา โส ภควา อันว่าพระพุทธเจ้า พระก็เสด็จเข้าเดินจงกรมในตี้แจ้ง หาเลนิโค ธาปริพาชกะ ได้เล็งหันเล่า ซึ่งพระพุทธเจ้าเดินจงกรมดังอั้น ก็จิ่งกล่าวกำห้ามก๋านบริษัท หื้อก๋านจ๋ำจัดอันเสียงดัง ตี้คนจะยังนั่งอยู่แล้ว บอกหื้อฮู้กิริยาต๋ามธรรมดาแห่งพระพุทธเจ้า ปวงบริษัทเฝ้าฟังธรรม ผู้ใด ไปกระทำเสียงสะเซ้า มีหนองน้ำหลายสัน เต้ามีใจ๋ใฝ่ฮอย แต่ผู้เตียวว่าถอยสันเดียว เมื่อพระองค์จะเดินเตียวมาสู่ใก้สำนักหมู่มวลเฮา แม้นได้ยินเสียงเบาจากก๋านอยู่ ก็เยียวเสด็จสู่ปริพาชกา รามเล่าจิ่งทูลถามปัญหาสักหน่อย โดยสมาธุละสะทอดสะท้อยอัญเจิญ ว่าข้าแด่พระอ งค์ผู้จ๋ำเริญธรรมหลาย ลดเลิศจบในแจ้งเทศน์หลายประก๋าน ธรรมนี้เป๋นแก่นเป๋นสาร โอวาทแก่สาวกะจาติ คือว่าธรรมอันใด ดังธรรมสำแดงไขเยื่องเปิงลูก ควรเผ่าผู้ จักพรหมจริยกรรม อันเป๋นธรรมใส แก่ผู้อยู่แก่ฝูงหมู่สาวกะเจ้าตังหลาย ตี้ได้กฎหมายกวาดดูแล้ว มีจิตผ่องแผ้วจื้นจมบาน เมื่อนิโครธะกล่าวดังอั้น ยามพร่ำยามนั้น ฝูงปริพาชกะตังหลาย ก็เต้านิ่มอยู่เสียงแล อัตถะโข ภควา ลำดับนั้นโดยโอวาทอันก๋านจ๋ำเริญต น อัญเจิญพระพุทธเจ้ามาราธนาหื้อเข้าสถิตตี้อาสนะอันเขาแต่งดาไว้หั้น ปันดังนิโครธะนั้น ก็นั่งอาสนะ ในตี้อันต่ำสมควรแก่ตนแล้ว พระทัสสะปุ ณ จะโจทย์จิ่งแย้มพระโอษฐ์ปุจฉา โดยอัฏฐกถาดังนี้ กายะนุตถะ นิโครธะ ดูกรา นิโครธะ บัดนี้หมู่ต้านนั่งโจทย์จ๋ากั๋น โดยกั๋นเยื่องใด จา ยังสันทนาจ๋าก๊างไปแล้ว เตื้อเหตุนั้นอันจะลือ ตัสมิงขเณ ในขณะบัดนั้น นิโครธะ ปาริปาจะโก ประสวนว่า นิโคทาปาริปาจกะ มีจิ่งทูลสารขับไหว้ ว่ามนต์ข้ามนต์ไท้ตังหลาย อันพระองค์ผันผายจะเดินจงกรมอยู่ในตี้หมู่จุมนุมมายุรา จิ่งเลิกกิ๋นเหยื่ออันริมขอบฝั่ง ฝ่าข้างฝั่งสุมาทะโลทา กถา สะโบกาลานี้ จมจื้นยินดีถ้วนหน้า จิ่งจากั๋นไหว้ทายังกำปัญหาถามดังแล ลางเลิศแล เปิงถวายทูลถาม ในเรื่องนั้นมีสามสิ่งมวล มนต์ข้าพเจ้าคิงเครื่องใจ๋ คือธรรมอันใดเล่า อันพระตถาคตพระเจ้าเตสนา แก่พระมารดาสาวกา โดยอัฏฐะสำแดงแสงตี้ธรรมอันใด หื้อฮู้แจ้งตี้พรหมจริยา อันเป๋นตี้พระสาวกาอาศัย และสำแดงอันใด โดยเยื่องเป๋นเหตุเครื่องยินดี เพราะในยามนี้แก่ฝูงมนต์ข้าเต้า เอาก๋านอยู่ท่ากองตาง เพียงประ ก๋านละวางไว้ก่อน ก็บ่หอนมีเหตุเยื่องใด ในปันเสภะกะวา ข้าแด่พระผู้มีพระภาคเจ้า อันมวลมนต์ข้า ข้าเฝ้ากองหา ขอหื้อมีวิจารณาภายโผแก่ผู้ข้าตังหลาย แด่เจ้า ภะกะวา อันว่าพระพุทธเจ้า อันนิโคทเฝ้าทูลสาร จิ่งมีปัญหาไขขะโอษฐ์ว่า ดูรานิโคทปาริปาจกา ต๋ามในสภาวะแห่งต้านยังฟุ้งซ่านคะนิงใจ๋ คือว่ามีตี้ปายไปนึ่งห้อง ก๋ำเปิงใจ๋ของมักจอบ และประกอบความเปียรตังลัทธิเปียร เวียนไปแถมโสตอันนี้ อันตนนิโคทนี้หากยัง ยากจักฮู้ธรรมตี้เฮาเกยแนะนำ และแจ้งเลิศอันว่าธรรมะแต๊แก่สาวกา แม้นว่ามีภาวะอันยากยังมีมากหลายสัน เป๋นต้นว่าพรหมจริยา อันเป๋นตี้อาศั ยอยู่สมควรแก่หมู่สาวกะดีเล ก็ได้เถิงเซิ่งกำดีไปลูนาแล ดูกรานิโคทา แห่งปาริปาจกะราม เจิญต้านจุ่งถามมา เซิ่งปัญหา ก๋านหน่ายบาปตี้ควรกำราบ โดยความเปียรลัทธิจ๋ำเนียนมาแต่ก่อน ต้านยังหอนยินดียินจา เห็นยินอาจารย์โดยประก๋านสันใดมวลมาก หรือได้ถ้วน หรือว่าเมืองขาดด่วน เยื่องควรดีควรมีแลนา องค์พระศาสดาสำแดงดังอั้น ฝูงปาริปาจกะเหล่านั้นก็กระตำกำแซ่ซองยามเดียวพร้อมกั๋น โดยว่า ควรเป๋นตี้อัศจรรย์หลายหลาก โดยอานุภาพมากนา ตังลิทธิแห่งพระปสมณโคดมมีแต๊ใส ลำดับนั้นพระปุทธเจ้าจักละวางไว้เซิ่งปันพุทธาวาตา เปื้อว่า ข้าพระกาลนาโดยกำเถาะกำอันอื่นเสียแล้วหั้นแล ตี้นั้นยังปันดังนิโคทะปาริปาจกะนาอันมีตกแก่นใจ๋ เปื้อหื้อเป๋นไปโดยสง่า จิ่งห้ามพวกบ ริษัทแห่งตนบ่หื้อกั๋นทำโกลาหล ยามวันนั้นเสียงหั้นแลนิโคทะ จึงนมัสก๋านกราบทูลสารถามเล่าซึ่งพระปุทธเจ้าดีหลี โดยเบื้องต้นฮวดตี้ฝูงผู้หมู่ข้าตังหลายกล่าวแก่กั๋น ซึ่งตางเปียรอันหน่ายบาปยังไปแจ้งสลาดตังมัวละมวล จะเปิงควรด้วยตี้ประก๋านสะใด ขออาราธนาสำแดงไขหื้อแจ้งเจแก่หมู่ข้าตังหลายแด่เต๊อะ ภะคะวา อันว่าพระปุทธเจ้า อนิโคทะหากเผ่าทูลสารจะมีปัญหาแจ้งเหตุ นะมา นะมะยาเลธัมมเตสนา ว่าดูรานิโคทะ อันผู้มีตะปาในโลกกว้าง เป๋นผู้หักล้างคือกายตนเป่าได้ บ่มีผ้าผ่อนปริญาติหย่อนมิเลีย มือ เปื้อหื้อภิกขา ก็คือเขา คาบเขาก็บ่ต้นตา บ่ต้นเตา สู่หา เปื้อขอหื้อยอบยั้งลา บ่กอบบ่ผ่อนอันภิกขา เปื้อเอามาไว้หั้นก่อน ก็บ่กุ มกำเพาะภิกขา เปื้อเปื้อนจ๋ำเพาะแต่งไว้ เปื้อตนเปื้อนนิมนต์ ก็บ่กิ่งของ ก็บ่ฮับภิกขา ปากหม้อกับตังหม้อข้าวตังภิกขา ตี้คนเฝ้า ยืนกวมกับประตู๋ หากนำมาตังภิกขา ปุคคละยืนควบคก กวมกวาดกวมสากกวมต้อนไม้อันนำมา ก็บ่ฮับภิกขา ตี้คนผู้สองผู้พงบริโภคอยู่ กับตังภิกขา หมู่อิทธิกำพร้า มีมารลูกอิทธิมาพันผู้พงอุ้มเอาลูกกิ๋นนม ตังอิทธิพงช่วยจมกับบุริสจาติคนใจ๋ และภิกขา ตี้เขากฎหมายกั๋นดาแต่ง สำหรับพระภิกขาในแห่งเลี้ยงนุจจานักขาสุนักขา ก็มีตังหมู่ภิกขะ มัคคี มัคคิงคาต้อมไตร ภิกขะอันบ่กิ๋นตังป๋าและเนื้อ ตังสุราเจื้อเมรัย ยาดองใดเว้นปราศจาก เต้าว่าฮับภิกขา หากเป๋นเฮือนหลัง หลังเดียวเปื้อยาเยียวอัตภาพ โดยภิกขาหาบเดียวกะคาบกำเดียว เป๋นต้นเกหาหลังใหญ่หลังเดียว เปื้อเยียวยาอัตภาพ โดยภิกขาหากคาบเดียวกำเดียว พ่องเลินสองหลังเยียว ยาและอัตภาพ โดยอะได้โอตานะปอสองกำ พ่องเป๋นทารา หรือฮับภิกขา ตี้เลือนลาแจ้งหลังเยียวยากับอัตภาพภาวะเล่า โดยคาบเข้าเจ็ดกำ เป๋นข นาดมารดาราว่าเป๋นถาดเจ็ดใบ สองใบ ใบเดียว เปื้อยาเยียวอัตภาพภาวะ โดยโอทนาภิกขาเป๋นทารา ว่าวันนึ่ง สองวัน เจ็ดวัน พ่องต๋ามโอกาส พอจะจ้องอุบาย ประกอบก๋านคงควา ย แห่งผู้บริโภคภัตตา ตี้เป๋นลาละเวียนว่าเวียนมา ควายวางไว้เว้นบ่าคา คือเกิ่งเดือนมาเป๋นควายลอบ เปื้อกิ๋นจะจอบจ๋ำเริญกอง เขาหากมีผัก ผักดอง เขาปางหมากเดยลา ง ควรแสวงตางวัตถุแยง และเป๋นกากเม็ดเขาหากตันสา ธัญญาต๋ามไฮ่นาเขาตุ่ม เขาตุ่มตอดใส่ตังเปลือกดอกไม้ไข่